Bonzour. Le Clash avec LIC. Le Clash sur Radio Plus. Bonzour. Depi kelke semenn, nou pe asiste a bann deba tre anime ant pro-vaksin e anti-vaksin obligatwar. Nou finn osi remarke bann protestasion atraver lil lor vaksinasion. Malgre tou le deba, plis de 600 000 personn inn fer vaksin a se zour. Dan le Clash de ce matin, nou pe akeyir enn reprezantan de sak kote, swa Nalini Byrne, sosio-ekonomis e pro-vaksinasion, e Reuben Pillay, aktivis e anti-vaksin obligatwar. Bienveni. Le Clash sur Radio Plus. Nalini Byrne, bonzour. Bonzour Al Khizr, bonzour osi tou bann oditer Radio Plus. Kifer ou finn deside pou milit pou lavaksinasion Covid-19? Mo pe anfet milit pou ki Covid nepli enn gran problem lasante e osi enn problem ekonomik ek sosial. Covid inn domin nou lavi. Mo pe milit pou vaksin parski mo santi ki vaksin li enn de bann pli gran repons. Anfet, se enn de bann sel meyer repons. Si nou kapav omwin aster ena bann vaksin ki kapav permet nou, dan enn sertenn mezir, retrouv enn lavi ki nou ti krwar kapav et normal. Nalini Byrne, sertenn personn pourtan panse ki lefikasite di vaksin li ankor flou e dan sertin ka, mem a Moris, ena bann efe segonder ki parfwa grav. Kan kikenn fer vaksin, pa zame 100% efikas. Ninport ki vaksin, mem ki inn devlope pandan bien lontan. Ena boukou statistik ki pe sorti, vaksin pe diminie sa transmision ant infeksion, al lopital, lamor. Aster ou pe koz mwa lefe segonder. Mo dimann mwa kot sa bann sif la. Alor, enn dimoun telefonn kikenn dan lagazet, dan radio, dir, ou kone, ayo, tel dimoun inn gagn tel zafer. Me kouma eski nou pou kone? Eski savedir ki se vaksin la ki finn koz sa? Sa se enn de bann pli gran travay resers ki bizin fer. Ou kone finn ena bann miliar de vaksin ki finn fer. Eski ou finn tann ki ena bann miliar, milion mem dimoun ki mor akoz vaksin? Souvan nou pe tann le drwa imin, pa forsman pou fer vaksin. Ki ou reponn a bann ki dir vaksin pe viol sa drwa imin la? Mo trouv bien drol ki bann dimoun dir ki drwa imin, li nek enn kestion zot liberte swazir. Ou kapav dir, be sa mo drwa, sa mo kapav dir ou, sa mo drwa. Nou pe koz drwa dan enn fason koze. E kan ou pe koz drwa imin, se bann konvansion internasional. Tou sa bann dimoun ki pe, kouma dir, bouch bouri, cat patawo, lor zis enn drwa. Mwa, mo pe koz ou drwa lasante. E ou kone ki drwa lasante dir? Li dir ki nou bizin, sak dimoun dan lemond ena drwa a meyer sante ki sosiete la teknikman, ekonomikman kapav donn li. E ki sistem lasante iniversel pou ki li kapav res an meyer sante posib. E sa oule dir prevenir otan ki posib lamor ek bann maladi grav. Mo pas mo lavi profesionel ek mo lavi kouma enn sitwayin dan lemond, travay lor drwa imin. Me selman, lor kestion enn maladi kontazie, lerla li vinn enn kestion sosial e li pa enn kestion ou liberte personel. Nalini Byrne, mersi boukou. Mersi boukou. Le Clash sur Radio Plus. Reuben Pillay, bonzour. Bonzour Al Khizr, bonzour bann oditer de Radio Plus. Depi de semenn, nou trouv ou dan plizier landrwa atraver lil kot ou pe milit kont lavaksinasion. Kifer ou finn desid fer sa? Alor deza, mo pa pe milit kont lavaksinasion per se. Mo pe milit kont lobligasion ki gouvernman finn mete lor bann zenn adilt, lor bann ansegnan, ki zot bizin vaksine. Sa lobligasion la ki enn problem la. Mwa, mo panse ki bizin les le libre choix à tout un chacun, zot pran zot desizion zot mem, kisannla anvi al vaksine, kisannla pa anvi al vaksine. Reuben Pillay, ou pa panse si pa vaksine, dimoun pou mor? Li pa inposib, mo pa dir ou non, me nou get poursantaz, nou get statistik. Dan Langleter, ena 2.6% dimoun ki finn desede avek le Covid. Me si nou get lot kote, poursantaz vaksin, nou ena enn unknown, nou pa kone, parski get dan lasemenn mem la, ena enn misie Aimé ki lor so deziem doz vaksin, li finn desede. Reuben Pillay, sori mo aret ou, lotorite pa'nn kominik lor sa dese la, hein? Ou kone komie apel mo gagne, bann dimoun zot dir mwa zot pe gagn side effects. Bann dimoun pe dir mwa, ena zot pros ki'nn desede, zot vwazin ki'nn desede, me zot pa pe vinn delavan. Li sagrinan, parski mwa, mo dir sa bann dimoun la, zot bizin vinn delavan pou zot warn lapopilasion. Pa finn ena okenn etid ki finn realize sur le long terme. Nou pa kapav kone dan 4 an, 5 an, ki pou ariv sa bann dimoun ki finn vaksine la zordi, pena letid. Bann lotorite pe anons plis ki 600 000 vaksine. Ou pa panse sa akt de militan ki ou pe fer la, li pa pe et swivi? Komie ladan ki'nn al fer a kontreker? Ou kone, tifi inn vini, inn vinn manifeste, inn vini avek so papa. So papa dir mwa, tifi la inn plore, li'nn al fer sa vaksin la pou li kapav al fer so lexame. Ena boukou ki pe vaksine sou lakontrint. Kan ou koz drwa imin, nou tann bann pro-vaksin dir zot drwa osi bizin et respekte. Nou pa anpes zot al vaksine. Selman, zot, la liberté de quelqu'un commence là où la liberté de l'autre s'arrête. Zot, zot anvi vaksine, al vaksine, me pa vinn anpiet lor mo drwa, mwa, de ne pas être vacciné. E ki ou reponn zot kan zot dir, si ou pa vaksine, ou kapav kontaminn zot? E la, mo pou dir zot, be, si mwa, mo pa vaksine, mo kapav kontaminn twa ki vaksine, be, savedir to vaksin pa bon, to vaksin pa pe protez twa, kouma to pe pretann ki li pe protez twa? Alor, mwa, mo ti anvi dir dimoun, desann, vinn zwenn nou, proteste ankor zordi, devan le parleman, nou pou 10 dimoun, nou pou take turns, vini, vinn zwenn nou, tou bann dimoun ki finn ena kit efe segonder avek sa bann vaksin la, pran kontak ar mwa lor mo Facebook, nou pou fer enn resansman de tou sa bann dimoun la, pou kontign organize ziskaski nou gagn enn stay of execution de sa lalwa la, de lakour lasemenn prosenn. Reuben Pillay, mersi boukou. Mersi, Al Khizr. Le Clash sur Radio Plus. C'était le Clash avec LIC.